Batata na bamama, bantwenya ya bakento pe ya babakala, mbote ya beno, ya kele ntangu beno ke kwizaka landa bansangu ya ndinga Kikongo na Mabanière Télévision. Kubanda kukota na yandi na kimfumu, tata président ya insi ya beto, mbuta Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mbala mingi yandi ke na kutubaka ntangu nyonso pe kudila, samu na kutuba eti bamakesa babika mambu ya imbi, ya bamayuya na kati ya kimvuka ya bamakesa na insi ya beto. Yawu nde kwizaka sala eti yandi sadisa lukutakanu yayi ba me bokudila ndinga lumputu, séminaire d'éthique et déontologie des officiers militaires, samu na kutindisa bamakesa bazaba wapi mutindu kusadila bisalu na yawu. Mais kansi mambu yango ke na kutatamana. Beno fweti zaba eti bamakesa iya, bamfumu na kati ya FARDC bakatukaka kukatula kilumbu ya iya ya sabala yayi na mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pe ba kwizaka tanga mukanda yango na ntwala ya inzo ya bisalu ya bantubidi ya nkangu ya insi ya mvimba ya République Démocratique du Congo. Ni ya kele mutindu yina, Colonel Kibizi Mutware, Major Mundande Kitambala, Major Sido Bizimungu, pe ba ke bokilaka yandi diaka na nkumbu ya Amerika, pe ya nkaka ya kele Major Aruna Bovic. Bawu nyonso yayi, bawu nde ba kwizaka katula. Lukanu yango kwizaka bakamina na lukutakanu yayi ba ke bokilaka Conseil Supérieur de la Défense, yayi kutikisaka bamfumu ya gouvernement, bamfumu ya makesa, pe mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Beno fweti zaba eti mukanda yayi ya mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwizaka tuba ve samu na nini ba me katudila bawu. Mais kansi bantu mingi ke na kubanza eti ya kele samu na kusukula bamakesa ya imbi na kati ya FARDC. Na yawu, tata ministre ke talaka mambu ya bamakesa, yandi nde ba ke bokilaka na nkumbu ya Gilbert Kabanda, fweti sala ngolo samu na kuzitisa misiku yayi kukatula bamakesa yina. Na yina me tadila banzietolo na yandi ya kisalu ya Nzambi kuna na ndambu ya Brazzaville, mbanza kimfumu ya insi ya République ya Congo, mfumu ya dibundu ya kimbanguiste, yayi ba ke bokudilaka Son Éminence Simon Kimbangu Kiangani, yandi nde ba kwizaka yamba kilumbu ya iya, vwandaka kilumbu ya 2 ya ngonda 6 ya mvula 2022 kuna na inzo ya kimfumu ya insi ya Congo Brazzaville. Na mfumu ya bawu ya insi, mbuta Denis Sassou Nguesso, ba kwizaka bula masolo na mutindu mosi ya mbote samu na yina me tadila dibanza yayi ba ke na kubokudilaka Kunzulu. Kunzulu ya kele mambu nyonso dibundu ya kimbanguiste ke na kusosa kusadila, kuyundula bibulu, kuloba, kusadila bantoto samu na yina me tadila bilanga. Yawu nde kele dibanza ba kwenda sala pe diaka kuna na ndambu ya Brazzaville. Beno fweti zaba eti ya kele na insi ya diboko to pe kintwadi na ntubidi ya nkangu, Honorable Stella Mensah, yandi kele mwana ya kento ya mfumu ya insi Sassou Nguesso. Samu na yandi, me tuba eti yandi kele na kiese pe mayangi samu yandi me monaka déjà dibanza ya Kunzulu na ndambu ya insi ya Congo na Nkamba, mutindu ya kele kitoko, pe yandi me ka kwiza na Nkamba, yandi ke kudiaka madia yayi ya imbi imbi ve, mais kansi yayi ba ke bakaka na bilanga, ba me lamba, pe yandi me kudia. Yawu nde kele mbote samu na mavimpi ya bantu. Yawu yandi me tuba, yandi me ndima, yandi pe kutula diboko na yandi samu yandi diatisa bisalu yango na insi ya Brazzaville, na ludiatusu ya mfumu ya dibundu ya kimbanguiste. Na manima ya masolo yayi, beno fweti zaba eti batomabilu vandaka nata mfumu ya dibundu ya kimbanguiste ya bimaka na inzo ya kimfumu ya insi ya République ya Congo, pe ya kwendaka na dibundu ya nene ya kimbanguiste kuna na ndambu ya Brazzaville. Insi ya République Démocratique du Congo ke na kumona mpasi samu na yina me tadila banzila ke kotilaka bamadia pe banzila yina ke tambudilaka balukalu, pe mingi mingi banzila yina bima lenda diatila. Diambu yango yawu nde ke na kupesa mpasi na nkangu ya mvimba pe na bamfumu ya luyalu. Samu yawu nde fweti sala samu insi ya beto tombuka na yina me tadila bamfiuma. Samu na kutombola mambu me tadila banzila na insi ya beto, bamfumu ya gouvernement, kintwadi na inzo ya bisalu ba ke bokudilaka Congo Railway, ke kwiza sala nyonso na bilumbu ke na kwiza samu na kubongisa 10 000 kilomètres ya nzila yayi ba ke bokudilaka route ferroviaire na insi ya mvimba ya République Démocratique du Congo. 5000 ya nkaka ba ke kwiza bongisa yawu kaka kubongisa. Na yawu, ba me tula kimvuka mosi ya bantu vana samu ba kwiza tala wapi mutindu mambu yango fweti salamina na mutindu mosi ya kufwana. Ya kilumbu ya iya ya sabala yayi, vwandaka kilumbu ya 2 ya ngonda 6, na tata ministre d'État, ministre ke talaka mambu ya portefeuille, Adèle Kayinda, samu na kukokisa to pe kutula na kifulu dibanza yayi ya kwiza kukisama. Yawu nde ke kwiza sadisa nkangu samu na kubimisa yina me tadila babima ba ke kunaka na bamfinda pe babima ba ke salaka na bizunga nyonso ya insi ya République Démocratique du Congo. Pe ya ke kwiza pesa yilungi ya mbote ya inzo ya bisalu yayi ba ke bokudilaka Société Commerciale des Transports et des Ports, SCTP na bunkufi, to pe yayi ba vandaka bokudila dibongo ya ONATRA. Bansaka yina tekaka luta samu na kubaka nzila ya kwenda bula yayi ba ke bokudilaka Coupe d'Afrique des Nations kuna na ndambu ya Cameroun, ya vandaka ya mpasi samu na insi ya République Démocratique du Congo samu ya vandaka insi ya Gabon, ya Gambie, bawu nde batu kwizaka baka kifulu ya ntete pe ya zole. Yawu nde salaka diambu ya mpasi, mais kansi yawu me kwiza vutuka diaka samu na yina me tadila Coupe d'Afrique ya ke kwiza buluka na ndambu ya Côte d'Ivoire na mvula 2023. Beno fweti zaba eti insi ya République Démocratique du Congo kele na kati ya kimvuka to pe na ba équipe ya ba insi ya nkaka lokola Soudan, Mauritanie pe Gabon. Yawu insi ya RDC ke kwiza yamba na nganda bansaka ya Martyrs kuna na mbanza mfumu Kinshasa na ntangu ya 17, kilumbu ya sabala ke vanda kilumbu ya 4 ya mvula 2022. Samu na yina me tadila bansaka ya kusosila nzila samu na kwenda bula Coupe d'Afrique yayi, bula ke na kwiza na ndambu ya Côte d'Ivoire. Atako bansaka insi ya RDC bulaka na Gabon ya vandaka mbote ve samu na kusosa nzila na yina me tadila CAN bulukaka na Cameroun, mais kansi ya mbala yayi ya kele mutindu yina insi ya République Démocratique du Congo fweti nwana ngolo samu na kubaka nzila ya kwenda bula bansaka yina ke buluka na insi ya Côte d'Ivoire na CAN ke na kwiza. Bansaka ya ntete ke buluka kilumbu ya sabala, na sabala yayi kaka beto kele na mbanza mfumu Kinshasa, pe na manima ke kwiza landa bansaka ke buluka pe na ba insi ya nkaka. Beno nyonso landaka beto, matondo mingi. Awa nde beto me kwiza manisina bansangu ya beto na ndinga ya Kikongo. Beno bikana mbote.